De kalam bita Salva Kiir, Denga Apadang. Apadang media. This is what Salva Kiir said. In your case, Salva Kiir gal, inu jesh besit fadal, u jesh de, u garden namsu be jesh de fi Juba. Ashan White Army ma yamshi Juba. Ashan SPLA-IO ma yamshi Juba. Lakin Salva Kiir ma gal ana garden Ngong Lwal Yak. Ajab shuru. That's the problem here. That's the big problem here. Salva Kiir did not say that ana garden Ngong Lwal Yak be silah ashan Nuer ma yawasal fi Ngong Lwal Yak. Salva Kiir ma gal ana garden Apadang kulu. Apadang kulu be silah, ashan Nuer ma yawasal fi Apadang. I think I'm right. La, if you celebrating that Nuer ma bawasal fi Juba, that Nuer bawasal fi Apadang. Nuer bawasal fi Apadang. Maybe Nuer ma bawasal fi Juba. You celebrating, hukuma win. Ah, they defeated. Ah, Nuer are no more. Utum bamshi Juba, you making fun. You making fun. Nuswan bitakum making fun of Nuer. Nuswan bita Ngong Lwal Yak. Ngong Lwal Yak in particular. You making fun of Nuer. Ita gad amul agar le Nuer. Media bita nuswan bita Ngong Lwal Yak. Media bita Apadang. That Nuer ma bawasal fi Juba. U Nuer bawasal fi Juba, Nuer ma bawasal fi Juba, you making fun. Lakin aja ita nasa, ita Denga Apadang de, Salva Kiir gal ma fi zol beji fi Juba. Lana jesh al fi, ana garden namsi fi Juba be asliha kubar. Lakin Salva Kiir ma gal ana garden Apadang. So Nuer, lo Nuer ma bawasal fi Juba, Nuer bawasal fi Apadang. Le zol al gad amul agar le Nuer. Le zol al gad amul support of killing Nuer. Yal ta Nuer bidarabu bi tayarat fi Lou and you clapping for it. Wita nasa yal bitak fi Ala Nil. Yal bita Denga Apadang gad fi Ala Nil. Yal bitak ma gad fi Juba. Do you think about that? That yal bitak gad fi Ala Nil, u yal bitak de Nuer mumkin idaba uman. Yes, Nuer mumkin idakal fi Denga Apadang, idaba yal ta Apadang kulu, be yal ta Nuer baktulu fi Lou. Lana Salva Kiir gal, ma fi zol beji fi Juba. So, if lo Nuer ma bawasal fi Juba, Nuer bawasal fi Denga Apadang. Before you start laughing, before you start celebrating, de yo kalam yom da, de kan galu lekum utum Denga Apadang de, ita gad fi Ala Nil ma nas, taram nafsak, respect yourself, ma tadakal yadek fi dam al fi Juba de. Lo de Sultan yo biktul nas, kede Sultan yo biktul nas, yal ta Sultan ma gad fi Ala Nil. Yal ta Sultan gad fi Uganda, gad fi Nairobi, gad fi mal tani. Lakin yal bita Apadang kulu gad fi Ala Nil. All your children based in Upper Nile. Kalam de yom da de, Denga gal, always nyin, always nyin, Nuer anya gad. Lakin uki Nuer meshi Baliet, what happened? Oh, katalu 80. Oh, Nuer aja koi nok sakit. Oh, Nuer nas bita mushakal. No, Nuer ma nas bita mushakal, utum yo nas bita mushakal. Media bitakum de gad encouraging war bi dud bita Nuer. Utum barabi, utum gad fi Ala Nil ma Nuer. Utum barabi Nuer bawasal fi mal ta gad fiu de. And when we try to tell you that, ita find something to talk about. Ma de kalam, kalam shakal utum nuswan de, lanu utum bi kore tani. Share ma binta Denga Apadang ma kore fi Ala Nil. Forget about Juba. Juba de bikun Nuer ma bawasal fiu, lakin Nuer bawasal fi aradi bitakum. Nuer bawasal fi aradi bitakum. U Salva Kiir yom dak, uki Denga Apadang mat fi Baliet, Salva Kiir ma jab jesh. Salva Kiir ma jab tayara. Salva Kiir ma jab akil. To Salva Kiir, you clapping for Salva Kiir de? Aja de bikun batal ma Apadang. It will get worse to Apadang if you are not careful ma media bitakum sagair nyongoro de, al gad shitim Nuer, encouraging war against Nuer. Yal ta Nuer baktulu, and you clapping for that. Bad shweya Nuer bikun zalan u Nuer bidafak fi aradi bitakum. And what will happen there, only God know. Rabbuna yo barabu. U Salva Kiir, Salva Kiir ma beji fi Ala Nil. Salva Kiir ma bamul protection le Apadang fi Ala Nil. We already know yom dak. Nuer dakal fi Ruweng, u nas kore fi Ruweng. Nuer dakal fi Ngong Lwal Yak, u nas kore inak. Le, Salva Kiir ma baji. Now, fi 91 kinat shakal, when you supported killing of Nuer fi 1991. Shakal de wagaf fi Ngong Lwal Yak. Ngong Lwal Yak kalasu kulu. Inta kulu, Apadang de kulu, aregu kulu. Be kalam 1991, when you supported Nuer to be killed. Denga buktul fi Nuer, and ita gaid fi Ala Nil, you clapping for John Garang. Shakal bita Gajak, killing of Gajak, fi hudud ta Abaj. Utum Denga bita Apadang de ita amul nafsak mujrim kabir. Ita gaid amul support le John Garang. That's Nuer Anyanya gaid, Nuer Anyanya gaid katalu Nuer. Lakin yom Nuer laga fursa, Nuer dakal fi aradi bita Apadang de, aradi bita Apadang de, kulu rup, aregu kulu. De wai. Ashan ma tansa. Ashan ma talab lungara de, Nuer ma bi wasal fi Juba, u Nuer bi wasal fi aradi bita Apadang. Lo Nuer ma bi wasal fi Juba, Nuer bi wasal fi aradi bita Apadang. U Salva Kiir ma bi amul ayi aja, zai yom dak. What happened in Ngong Lwal Yak de, Salva Kiir ma amul ayi aja. In 2013, you went on killing Nuer fi Juba. Utum katal Nuer fi Juba fi 2013. De fursa kabir al buktulu be Nuer. Lakin wakit Nuer tala biga dalan, Apadang de aregu kulu. Katalu kulu. Ladi yom alele, Apadang de fadi. Mahalat kutar de Nuer yo gaid fiu. Mahalat de Paweny de, de Nuer yo gaid fiu. Mahalat de Ngong Lwal Yak de, de Nuer yo gaid fiu. So my little brother, when you make noise now, wallahi ya hukuma, ita ma bi wasal fi Juba. Nuer ma bi wasal fi Juba. You celebrate that Nuer ma bi wasal fi Juba. Nuer bi wasal fi Apadang. But I just came here to remind you that Nuer bi wasal fi Apadang. Nuer bi wasal fi Apadang. U lo Nuer wasal fi Apadang, ma fi aja bi wagif Nuer, Nuer bi wasal Apadang de kulu bi inta. Ansa min Juba de. Ma fi aja Nuer der fi Juba. Kulu kulu. Lo ita gaid fi Ala Nil, u ita gaid amul shaja, ita gaid shaja fawda. That's Nuer buktulu. But let me tell you a little bit about Salva Kiir bitak de. That you claim that Salva Kiir bi shakal ma Nuer and Salva Kiir will defeat Nuer. Salva Kiir gaid fi Nairobi min umbari bi kalam salam. Salva Kiir mashi Nairobi. Salva Kiir went to Nairobi. While Apadang clapping for Salva Kiir, that Salva Kiir bi shakal. Salva Kiir gal ma der shakal ta Nuer. Salva Kiir gal der salam. Salva Kiir gaid fi Nairobi hasa bi kalam salam. U baad shuwaya, SPLA-IO ma SPLA-IG ma sa ta Salva Kiir uman bi amul salam. U ita Denga Apadang al amul tarada de, ita bi fadal bidun salam. Ila Nuer bi nik ita. Oh yeah, Nuer bi nik ita fi Ala Nil u Salva Kiir ma bi amul ayi aja. Nafsu kalam al galu lekum yom da, utum de Nuer, ma tabas Nuer al gaid ma hukuma. Oh, naib al wali de zol gawi, naib al wali bitakum de went on killing sitta Nuer. Kalam sitta Nuer al katalu da de, ana jabu mal ana gode utum Denga Apadang, da ma aja kwes. Da ita buktul Nuer al gaid ma hukuma. La, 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 u kunyi ngun jam zede. Ngun jam zede. Gulna kalas, nas baskut. U kida nana seket, nas kore fi Ngong Lwal Yak fi Bailet. 80 katalu, 90 katalu, 100 katalu, 70 ma wagin, 5000 bagar shalu. Le? Lanu ita ma faham kalam bitai yom dak de. Ana gal utum bi kori. Utum bi kori, lanu utum buktul Nuer al gaid ma hukuma. And you think you smart. Ngong Lwal Yak lisa gaid kore hasa. The same Ngong Lwal Yak de, al mugafalin de fi social media bitam de, yo lisa baji fi, ma fi Denga tani ila Ngong Lwal Yak, yo baji fi Jieng da Apadang media, ah, Nuer ma bi wasal fi Juba, ah, Nuer bi wasal fi Juba miten, ita gaid amul agara le Nuer. De Ngong Lwal Yak barau yo gaid amul agara le Nuer. Achol de min Ngong Lwal Yak. Ayan de min Ngong Lwal Yak. Akwal de min Ngong Lwal Yak. Matektek de min Ngong Lwal Yak. De ma Ngong Lwal Yak al mat garib de. De ma Ngong Lwal Yak al mat garib de bi kalam agara de. U kida ana gal lekum yom da utum Ngong Lwal Yak, lisan bitakum tawil min tulkum. Lisan bitakum tawil min tulkum. Le ma fi Dingchol katalu? Le ma fi Abialang katalu? Le katalu Ngong Lwal Yak barau? Lanu lisan bitakum yau gaid fi media kul ma yom. Media al kan bikun media bita Apadang kulu. Utum shal media da, da bitakum birakum. Kul ma yom utum kuj media ina utum bikalam kalam farig. You talk nonsense. You talk anyhow. You run your mouth. You run your mouth against Nuer. Nuer de nya gad. Nuer ma ba win. Wallahi hukuma yet bitau tawil. Hukuma yet bitau bikun tawil fi Juba. Lakin fi Ngong Lual Yak ya ma tektek. Le yam da fi Ngong Lual Yak yet ta hukuma ma tawil. Ukin na go Ngong Lual Yak tamam, mashi Nuer gweny Ngong Lual Yak. Le yet bita hukuma ma tawil. Oh, wallahi yet hukuma de tawil. Hukuma ma di shakal ma Nuer. Hukuma binta ma Nuer. Yet bita hukuma tawil fi Juba. U Salva Kiir is protecting seat bitau bas. Salva Kiir, he made it clear. Salva Kiir de rajil kwes. Gal le Ngong Lual Yak ma indi jesh. Jesh al fadal de ana gardan namsi fi Juba. U lo fi zol ja fi Juba, ana bajib nas kutar, ana bajib Wale Gaikok, Riek Gaikok, ana bajib Olony, ana bajib Paul Nang, ashan ishakal ma nas, ashan IO ma iwasal fi Juba. Before IO ma iji fi Juba, ana bamshi Nairobi, ana bamshi bi-preach salam. Ana bamshi bi-preach salam fi Nairobi, u Riek Machar bifigu. Riek Machar bifigu. U yala baden Salva Kiir igul de international yau gal Riek Machar bifigu. De kalam biji gul le Denka. Ashan Nuer ma yamshi Juba. Riek Machar bifigu. Read my lip. Riek Machar mashi figu. Riek Machar ma SPLA-IO de kulu bifigu kulum. Salva Kiir ma SPLA-IO uman bi raja fi table. Yala salam bi jadedu min jadid. Yala Salva Kiir bi go rais. U Riek Machar naib rais. U dawla mashi gidam. 5 sana, 8 sana, ma fi zol bi arafu. Lakin Denka Ngong Lual Yak al amal mashwar yom da de gal Nuer yaktulu kulu da de. What happened to you? Bi hasal lekum shunu? Utum Ngong Lual Yak de, al gaid fi social media de. Do you think of this? That Salva Kiir, al bi gul Salva Kiir bi shakal ma SPLA-IO, and Salva Kiir will defeat SPLA-IO, u Junub bikun ma indu rebel. Yau da Salva Kiir gaid fi Nairobi min umbari. Salva Kiir nam fi Nairobi. Salva Kiir gaid duk danab bitau tet. He's beating his tail. De dair salam. U condition bita salam bita Salva Kiir u dair de, Riek Machar ma SPLA-IO bifigu. U Riek Machar bifigu. U SPLA-IO u sijinu de kulu bifigu. U Salva Kiir biji le Denka, u bi gul le Denka. Denka u gal yom da de gal Riek Machar ma u figu tani. Yala bi gul le Denka, asaruni bi guwa. America gal ifigu Riek Machar. International gal ifigu Riek Machar. IGAD gal ifigu Riek Machar. African Union gal ifigu Riek Machar. So ma indi ayi haja illa ifigu Riek Machar. Illa Denka bafdal kushum bitau bara. De ya wahid Denka bi gulu, "Uu, Salva Kiir mushi yom ina." U mushkila inta. Illa salam jadedu tani between SPLA-IO ma SPLA-IG. Salam jadedu tani. De ma bi gulu tani revitalize peace agreement. Bi gairu isum da. Bi gairu isum da. That name will be changed. Salam bi jadedu min jadid. Salva Kiir yau rais, Riek Machar yau naib rais. U dawla mashi gidam. U SPLA-IO bi raja lo, bi gasimu hajat min jadid. Bi gasimu wilayat min jadid, bi gasimu county min jadid, bi gasimu hajat kulu min jadid, SPLA-IO ma SPLA-IG. Acham shuhur. Kalam inta. Illa Denka yom da de, al kan bi amal kalam le Salva Kiir, amshi shakal, amshi shakal da de. Denka de fadal fi Ala Nil de, kushum bita zol fata, you have nothing to say. Why? Lanu Salva Kiir bi wita bara. Lanu ita ma barif muk bita Salva Kiir kef. Salva Kiir ma fadi ma fadang. Salva Kiir fadi bas ma kursi bitau de. Salva Kiir determined ashan imut fi kursi. And Salva Kiir will do anything. Yom dak de, le u sijin Riek Machar? U sijin Riek Machar, ashan salam ikarab, u salam ijadedu. De yau siyasa bas. Sijin Riek Machar, salam karab, u salam ijadedu. Ma sijin Riek Machar, ya Riek Machar amal jarima. Mut bita Majur fi Nasir, de set up. Majur de, de set up. It was just a set up. Majur de kan bi shilu bi helicopter ta UN. Aba. De ma aba, de Salva Kiir yau gal ma ijibu, biji baden wara. Ashan yaktulu. Majur de kan jesh biji fi Maiwut ini. Jesh bi jib dam fi Maiwut. Jesh ma ja. Jesh kan bi jib dam fi Mulal Gawi. Jesh ma ja. Jesh kan bi jib dam fi malat ketir. Ma ja. Majur gaid fi kandaka for 4 day. Arab. Dan de set up kulu. De set up bas ashan salam ikarab. Salva Kiir gaid ifarij, ma Salva Kiir u shatar. Salva Kiir gaid ifarij fi mushkila. Mushkila al bi karab salam. Lanu salam da de, de jarima le Salva Kiir. U election lo amalu, Salva Kiir ma bi win. Salva Kiir lo mashi election will never win nothing. Dinka zatu, Dinka will not vote for Salva Kiir. Oh yeah. Dinka will not vote for Salva Kiir. So Salva Kiir shakal muk bitau. Salva Kiir is a very intelligent man. Salva Kiir gal Salam de bi karabu, bi isum bita Mujur fi Nasir. U Salam karabu, u Mujur mat. U nas shakal, u nas shakal, u galu fi election. Wa lela de SPLA-IO biga indu guwa. SPLA-IO gal mashi Juba. Ya ila, Salva Kiir gal Juba gwaj man. SPLA-IO biga indu guwa. Wa SPLA-IO gal mashi Juba. Yo, Salva Kiir gal le Juba gwaj man. De Juba bita shunu? Utu ma baji fi Juba lo de kalam Riek Machar de. Ana ana bi shakal fi Jonglei State. Ana ana bi shakal fi Duk County. Ana ana bi shakal fi Law. Lakin Salam bi amalu, Riek Machar bi fegu shan sila de yagif. Sila de yagif, ashan IO ma yawusal fi Juba. U yau kalam de Salva Kiir bada, Salva Kiir de genius, genius. Salva Kiir asa rasul yun nas bita shunu, nas bi gulu shunu, nas bita UNMISS. Uman mashi le jesh bita SPLA-IO bi Bentiu. Salam fi. Riek Machar bi fegu. Uman mashi le jesh bita SPLA-IO fi wara Juba. Salam fi. Riek Machar bi fegu. Uman mashi gal le SPLA-IO fi Law. Salam fi. Riek Machar bi fegu. Kalas. Salva Kiir bi nafsu mashi Nairobi ma Tut Kew. Mashi le rais bita Kenya, ana ana derin Salam. Shakal de bi wagafu. Nairobi gal, thank you, welcome. Asa Nairobi, uman mashi hinak, condition number one, Riek Machar bi fegu. Condition number two, malat Salam bi jadadu. Salam bi jadadu fi Junub Sudan. Salam bi jadadu. Salam bita yam da de karab kalas. Kifaya. Salam bi jadadu. Condition number three, dubat bita SPLA-IO kulu al gaid fi sijin de bi fegu uman kulum. Condition number four, jesh yam da de, jesh al jari de, jesh bita Dinka de, jesh al mashi ma Olony, u jesh al mashi ma Paul Nang, al bi nadu South Sudan People Defense Force, ma jesh bita SPLA-IO, bi shilu fi cantonment, bi shilu fi medan. Jesh de kulu bi shilu fi medan. De ma bi kun jesh bita Agwelek tani, ma bi kun jesh bita Salva Kiir tani, ma bi kun jesh bita Riek Machar tani. Be waya mi, ai zol al der kush fi medan, bi kush fi medan. Jesh de bi limu, bi kun jesh bita dola. Wallahi mashallah. Jesh de bi limu, bi kun jesh bita dola. Ita baji fi social media ine de, ita talga de toru ku yo gole, Agwelek weye, tani ma fi. Ma fi Agwelek weye, ma fi SPLA-IO weye, ma fi Nuer weye, ma fi Dinka weye, Junub lama tani bi mal wahid. Nas al mat de kasara kulu. Ya ita bi shuf ana baji fi live video bi gul le gabila bitai ma ti shakal ma Nuer. Ma ti shakal ma Nuer, lanu shakal de bi kun shakal ta kasarat bas. De kasara bas. Nas mashi lim tani. Nas ma bi lim kef? Nas gaidin fi dola wahid. De dola wahid bitana de. Nuer belong to that country. Shuluk belong to that country. Dinka belong to that country. All 64 tribes belong to that country. So nas bi lim, whether you like or you don't like it, nas bi lim. Kalam bi gulu de, gal rebel will be defeated. De yatu rebel you will defeat? De yatu rebel de, yatu mutamarridin? Mutamarridin bita Malong Awan yau bi amalu defeat? Or mutamarridin bita Nhial Deng Nhial? Or mutamarridin bita Pagan Amum? Or mutamarridin bita Stephen Buay? Or mutamarridin bita Riek Machar? Or mutamarridin bita Olony? Or mutamarridin bita Garwij Wel? Or mutamarridin bita walad ta Karbin al marid garib de? De yatu? Dola kulu de dola ta mutamarridin. Salva Kiir zatu mutamarrid. Aja bi jur. Salva Kiir zatu mutamarrid. De yatu mutamarrid de le bi amalu defeat de? Ma fi mutamarrid bi amalu defeat. De Salam yau bi jibu. Una di toru ku nyini dare, media bitana bamshi le ajat bita banat, ajat al funny, I'm a comedy. Shugul bita Ijaz, I'm a very good at comedy. I will make Junubin kulu laugh, you know. I will make Junubin laugh. I'm a comedy. Ana barja, lanu ma fi shakal tani, ma fi Nuer weye, nas lama, Junub mashi gidam, hukuma jadid, Salam jadid, Salva Kiir ya rais, Riek Machar ya naib rais, Nuer gaid fi aradi bitau, Shuluk gaid fi aradi bitau, aradi yam da Dinka Padang shalu da fi Salam jadid da, aradi de fi Salam le Shuluk. Kulu. Asa, Agwelek jab muhafaza bitau. Bita Agwelek. Riada bitau da anak Riar. Wada Salva Kiir ya galu. Riada bitau. Da kalam da bi Salam. Riada bitau da anak Riar. Kalas. Shuluk bi shakal shunu ma Nuer ma Dinka tani ma fi. Nas biga akwan kalas. Ila nas gaid kalam kalam ta shakal bi media da, Dinka Padang da. You been left without job. Ma fi shakal tani, Junub biga wahid.